Iya, Jack. Terus. Ayo, Jack. Iya. Sudah so mulai banyak ini kendaraan, Jack. So jam 7 bagini. Ya, hati-hati. Awas motor. Iya, Jack. Ya. Boleh, boleh, Jo. Selamat pagi, pagi. Shalom. Damai di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Rahayu. Oke, apa kabar? Ada bae-bae. Ada sehat-sehat. Eh, belum ujang dari sana? Belum. Belum. Masih dorang bilang Soalnya dapa lia rupa somu-somu ko ini pagi. Somu-somu. Dorang bilang apa ini, kang? Rupa matahari masih malo-malo. Betul, betul, betul. Dong bilang, mar depe suhu panas, lo. Iyo. Panas. Panas. Somu-somu mar panas, iyo. Suam-suam kuku, dorang da bilang bahasa Indonesia itu kalau somu-somu, kalau air, dang. Panas-panas mar aman, dang. Iyo. Nyaman. Nyaman, perjalanan Perjalanan lancar. Lancar. Memang katu ada di beberapa bagian, ya biasa. Macet, kalau ada biasa. Kalau ada bagian-bagian yang dorang da bilang sama deng katu kalamaring kan ada so mulai dipertandingkan, ada beking pertandingan di Tondano kan mo hari jadi. Pertandingan apa ya? Jadi kalamaring pertandingan. Sapa pe hari jadi, doi? Di Kabupaten Minahasa. Oh, do iyo kote. Beso tanggal 5, mar kalamaring so depe kegiatan-kegiatan so beking. Oh, iyo. Depe, iyo, samua kegiatan samua so difokuskan ke Iya. kalamaring, kan? Jadi, kalamaring depe sisa-sisa sampah masih ada. Oh. Dapa lia. Jadi dong nya langsung se bersih dang sapa suruh. Iyo. Nah, napa ini? So sedang tanggung. Dora ko ini tadi dia bilang, Pak Utu. Tanggung ko ini bagaimana, eh? Iya, do, eh. Bah, mana-mana ngoni dua, mari jo, dang. Iyo. Iyo, pas le napa kita mo atur. Napa kasihan tadi ko Alo ta bilang bagini, Lo, daripada ngana Iyo, daripada cuma bahaga-haga. Mari jo, napa Dora so di lampu merah. Napa tadi? Torang pi beking kopi dulu, te? Oh, iyo. Pas, no. Nanti beking kopi for ngoni dua, le. Iyo. Kala ganti dulu. Ayo. Mari jo. Iya. Ayo, apa, Lo? Aduh. Iyo, Lo, hati-hati. Jangan terlalu banyak gula. So manis itu, le. Jangan lupa tu berita, eh. Heeh, tadi Alo so mo bacerita sadiki tentang tu. Bacerita apa? Tentang Minahasa kan mo uji apa, mo ujian kata. Mo kira ini anak sekolah. Mo ulang tahun besok, ke-597. Uduh, uduh, so. So tuur. So tuur, kan? So tua. Bilang, ya begitu no, kalau ada acara-acara. Kalau kemarin ko dorang pe pembukaan rupa ada PBB sto, PBB atau apa itu, peraturan baris berbaris. Itu cuma tinggal-tinggal tampa dang dorang Oh, iyo, iyo, iyo. taputar-putar di situ. Dorang so ka da bekeng lomba so itu. Iyo sto, Utu. Lomba baris berbaris. Anak-anak kwa SD sto deng SMP, no. Oh, dorang. Iyo, mar Bagus ya, ada libatkan anak-anak sekolah, artinya katu, supaya le anak-anak itu kan salah satu juga dari bentuk disiplin kwa, Utu. Itu apa, lomba baris berbaris itu dia, dang. Itu sama dengan mo latih torang supaya katu disiplin. Disiplin, iyo to. Hadap kiri gerak, bukan hadap kanan, ko. Deng itu melatih torang pe daya ingat. Iya. Torang pe fokus itu dia mo sampe di mana. Betul. Bagus katu itu. Tu, kalau itu melibatkan anak-anak sekolah, kita salut for pemerintah Pemerintah. Kabupaten Minahasa. Minahasa, semua Apalagi dalam rangka HUT, hari ulang, 500, hari berapa? jadi, komang, iyo to? Iyo. Mar ngana tahu jo. Biasa, kalau acara-acara begitu. Ini, oh, tu ada ba undang to, bukan cuma tim doa to, ada ba undang. Berarti ada acara-acara besar, acara besar no, berarti kalau tim doa kan begitu tu nyanda, cuman sederhana. Sederhana. Orang pe itu kan sederhana, nyanda mewah-mewah. Betul. Yang penting katu orang bilang, yang penting lia-lia jo keadaan. Iyo to, mo bekeng mewah-mewah, mewah-mewah, mar pemerintah pusat ada efisiensi. Efisiensi ya. Yang asal jo, yang penting biar Sehat-sehat. Sehat-sehat. Iyo to, tu sehat-sehat itu kota da sehat, kabupaten da sehat, bukan katu sehat-sehat. Ada sehat-sehat depe orang, ada sehat-sehat depe kebersihan, depe pelayanan, Pelayanan, iyo, ngana, depe keamanan, Utu. Tapi bilang kebersihan, biasa ko da acara begitu, kalau, aduh, tinggal untuk Riki da ta berhenti kamari sadiki di lapangan situ ko. Di situ kan tampa orang ba olahraga. Kong kasiang orang bilang, aduh, bukan, mar katu di situ bukan cuma satu dua, ada tujuh sto orang da basasapu. Iyo. Mar iyo, mar tu biasa tanta-tanta mo bajalang situ deng om-om so bafeto. Dari. Boka main do, pe cepa pe kase tinggal do sampa bagini. Oh, dari acara kemarin. Mar katu Mar so ada orang ja basasapu. Nah, tetap katu depe petugas kebersihan ada tu. So ada di, dorang so ja kumpul, kurang talama ko di oto-oto. Jaga angka. Jaga angka. Kan paling setiap panitia itu pasti dorang ada bentuk panitia depe seksi kebersihan. Iya, jangan lupa ke sana itu. Keamanan. Iya, mesti itu tu. Dari sedangkan acara-acara di rumah jo, HUT-HUT di rumah itu so meninggalkan sampah yang luar biasa. Apalagi ini HUT kabupaten kan, yang melibatkan, apalagi da pesta rakyat. Pesta rakyat, ada sto, Utu. Biasa kan ada pesta rakyat tu. Biasanya begitu. Ada tu begitu, mar Utu le biasa ko ada, biasa ko dorang ja bapangge dang bilang, oh, tu ngoni isi akang kamari ini acara. Mar ini rupa so talalu biasa dang, so kurang biasa-biasa, sederhana. Sederhana dang. Yang penting katu tu kota itu jadi bersih, kong aman. Iyo. Percontohan, apalagi ini satu kabupaten kang, Utu. Kabupaten kong jadi pertama-tama le di Sulawesi Utara kong jadi, itu do. Percontohan dari kota-kota kan itu suatu prestasi luar biasa. Ah, kong kase maju kamari do. Jangan kamari dari tu dulu-dulu sampe bagini cuma bagitu terus. Bagitu terus. Dari kita tau ja tu Tondano. Minahasa, Tondano so bagini. So bagini. Sekarang masih bagini. Nah, nyanda ada depe perkembangan. Mar kita lia rupa so ada perkembangan, Utu. Ada katu ada perkembangan jadi pesat dang. Sapa tau besok-besok kong boleh mo jadi kota Tondano. Karena dari Tomohon, so mo dia jadi kota Tondano. Nah, so nyanda kabupaten lagi. Dulu kote dorang ja bilang, Utu ja bacerita dang deng tu om-om di sana. Dulu kote kasiang, mar so sadiki lama dorang bilang ini. Dulu dong bilang, aduh kalu so jam 6 tu, bodoh ni Tondano ini so sama deng kota mati. Mar itu dulu. Oh, iyo. Dulu. Sekarang kan depe penduduk katu kan masih sadiki. Iyo. Depe keramaian belum ada toko-toko. Nah. Bagaimana katu kalu dulu, kalu orang mo ada invest di sana. Ada depe investor, masih jam 5 dorang so kurang da tunggu-tunggu so pake topi lebar. So itu katu ya so stengah mati. Mar sekarang dengan perkembangan apa samua iyo tu. Sekarang di sana di Minahasa katu so ada tu tampa-tampa nongkrong. Jadi so aman. Sama deng anak-anak muda pe rupa itu kan di Tondano Pante sana tu. Kalu dari sini orang bilang itu food court, food court. Iyo, bagus katu itu salah satu perkembangan mo dapa lia so berkembang apalagi umur so 500 tu. Cuma kalu kota Manado kemarin 400-an. Kota 100-an, ini Ah, 597. So itu, bagitu dang umpamanya tampa-tampa nongkrong itu kan katu menambah dorang pe perekonomian, UMKM. Oh, laku skali Utu da lia tu malam-malam. Iyo, Apalagi kalu nyanda baangin nyanda ujang, waduh. Rame skali. Ngana kurang mo bawa kursi sandiri do. Iyo iyo. Minta so mo dudu di mana? Tu dudu di mana? Mar katu selalu masyarakat juga di sini nyanda apa-apa. Cuma musti jaga itu keamanan dan Keamanan, kebersihan. Betul. Iyo tu, kadang-kadang juga kan tu bagitu ada tu orang iseng-iseng. Iyo tu mar musti saling baku tegor, baku kase tau supaya katu tetap aman. Sampe sekarang katu aman-aman terus. Aman-aman, puji Tuhan, aman-aman. Kong, torang dua ini so bacerita banyak, Utu so abis tu salam-salam. Utu so klar itu ada menyapa torang pe pendengar dengan pemirsa ini. Tadi dia. Alo bilang, ya, langsung coba cerita langsung bagitu ya, belum katu salam-salam. Iyo, selamat pagi samua. Selamat pagi jo, salam baku dapa ulang deng dorang. Baku dapa ulang torang di hari Selasa. Tanggal 4 skarang, 4 November 2025. Cuaca memang Utu lia dari sini, Dora. Mendung-mendung. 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 Mendung tak berarti hujan. Hujan. Memang cuaca kadang-kadang mendung di pagi, depe siang ujang, depe sore dia panas ulang. Iyo. Ya, so bagitu katu cuaca. Cuaca no dunia, bumi so lebe hari, so lebe tua. So lebe tua. Bukang cuma Kabupaten Minahasa, so lebe hari lebe tua. Lebe tua. Bumi le lebe hari lebe tua. So itu. Jadi torang so musti jaga le katu. Jaga, torang musti ator ke sana dia pe kehidupan. Maksudnya dia pe lingkungan, musti jaga, dia pe pohong-pohong, jangan buang sampah plastik. Buang sampah pada tempatnya. Iyo. Selamat pagi samua. Selamat pagi jo, Kang. Ada badengar di mana, di mana, di mana, ada badengar radio, ada bauni YouTube. Terus sekarang kote RRI kan sudah di ujung jari. Iyo, ada torang pe RRI digital. Digital. Kalu mo suka apa, berita-berita terupdate, apa, tips-tips kesehatan, kecantikan, itu boleh mo download RRI News. Iyo. Ah, di situ apa, berita-berita KBRN. Ah, berita-berita online, samua ada di situ. Iyo, yang da badengar di rumah, yang da bauni di oto, hati-hati di jalang. Iyo. Lantaran di jam-jam bagini, jam-jam padat. Macet memang, macet. Sama deng tadi kita ada bilang, Utu kita so di lampu merah. Iyo, so itu macet skali. Apa, Alo tanya, aduh, daripada Utu ngana babacerita sandiri, dorang kira ngana so mo menghadap pa psikolog. Bae dia batamang akang tu bilang, sudah dia so di lampu merah. Dia bilang, "Eh, lampu merah di mana?" "Kage lampu merah di Palu." Dia kan orang Palu. Eh, kita ada bilang Pal Dua, bukan Palu. Banyak pada kote Palu. Palu. Lantaran banyak baklakson-klakson tu. Iya, tu. Utu cuma iyo, oh, iyo, iyo. Utu bilang, "Oh, lampu merah di Palu, kong jauh skali ini." Pal 2 kote. Satu hari satu malam komang itu, Utu mo sampe. Iya, yang ada katu badengar juga di pasar-pasar. Pasar-pasar, ada di terminal, di bandara, pelabuhan, kang, di mercusuar sana, di perbatasan-perbatasan, Miangas, Talaud, kang, Utu. Baik itu ada badengar di radio atau melalui dong pe handphone. Iyo. Biasanya kan kalau Android, dorang so boleh cari radio kong langsung. Torang pe lansia-lansia. Selamat pagi. Oma-oma, opa-opa. Nyong-nyong deng nona-nona. Tanta-tanta, om-om. Eh, ade-ade le kote ada. Selamat pagi samua. Nya lupa katu torang pe pemerintah. Torang pe pemerintah. Iyo, yang ada di pusat. Sampe di daerah. Kalo torang pe di pusat, kang, ada torang pe presiden, wakil, kabinet merah putih, dewan, DPR RI, baru MPR, DPD. Torang turung ka torang pe daerah Sulawesi Utara. Gubernur Sulawesi Utara, wakil gubernur, wali kota, wakil wali kota. Ah, wakil wali kota sekarang sebagai ketua pelaksanaan Porprov yang ke-12, da sibuk-sibuk karena so lama le, apa, so nyanda lama le so mo bekeng itu, so tanggal 17 sampe tanggal 20, so nya rasa. So, sementara persiapan. Iya, sementara persiapan. Itu lia so, de pe persiapan mantap. So mantap. Semoga katu berhasil tu de pe pelaksanaan, meraih prestasi yang persiapkan torang pe diri sebaik-baiknya. Iyo. Jangan lupa juga torang pe bupati, wakil bupati, deng torang pe pembantu-bantu kapala-kapala dinas, kapala-kapala badan, samua, camat. Iyo, lurah. Lurah sampe di lingkungan-lingkungan. Sehat-sehat jo samua. Ketua-ketua lingkungan. Sehat-sehat, ne. Iyo, memang kalau pala-pala sekarang, aduh, sehat sekali, iya to? Sehat sekali, apalagi masih baru-baru. Aduh, aduh, aduh. Dorang pe semangat, semangat 28. Iyo. Sumpah Pemuda. Bukan semangat 45. Semangat 28. Ah, itu le, kote. Betul. Utu da bapikir, "Ah, ini semangat 28 ini." Biasa, biasa NKRI harga mati itu 45. 45. Ini semangat 28. Apalagi kalau pala-pala sekarang banyak yang muda-muda tu. Iya. Utu, oh, jadi kan tu memang semangat 28. Semangat Sumpah Pemuda. Iya, memang katu samua itu harus ada semangat. Iyo. Kalau nyanda semangat orang samua, ya mau jadi apa? Ya, mau jadi apa le? Heli mo mancari so loyo. Sangkan tadi le dorang bilang masih dapa rasa, aduh, ini badan rupa masih, masih mo suka mo tidor, iya, malas bras dang, Utu. Dari ada apa? Ada tasibuk tu hari Sabtu deng Minggu di rumah. Ada sampe kalamari so nyanda bajual, lantaran masih lala. Kalamari le nyanda, Utu, aduh, ni karja ni rupa nyanda abis-abis sih. So itu kwa. Masih, makanya tadi so, aduh, so nyanda ada pi basinggah ka pasar. Cuma jo rabu-rabu apa tu dapa lia di pinggir jalan itu jo tu bli kong. Sudah no, so kamari so tarlambat bangun le, Utu. Lagi seperempat jam anam da tabangun tadi sama deng orang da paka dari Itu tampa le. tidor. Itu le kwa, so itu kwa, ngana jangan tunjung jago. Kalau boleh mau pangge orang, pangge orang, jangan ngana kira, oh, mau boleh kwa kita kerja sandiri, ya, akhirnya. Jadi angka tu, eh. Kita pe kaceta ja waktu dulu kan So itu. Cuma katu mau pi pasar katu dia kan yang tahu. Lain kali kalau so di sini rupa ini masih ada sisa-sisa, dia no nanti yang mau pi ka pasar. Tu waktu, maksudnya Utu, tu waktu kwa. Iya. Lain kali kan kalo torang so talalu lala, so tatidor memang dapa tampa tidor memang sama deng orang da bilang memang ilang dunia dang, nintau apa-apa. Nanti bangun, nanti kage kamari, ih, so pagi so jam berapa ini ya? Iya. Itu no tu ja beking lat. Sama deng tadi Utu kamari. Aduh, ada biasa ada baku film sadiki dengan maitua. Oh, do, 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 Maitua pe mulu kwa rupa tu token listrik habis akang pulsa. Ngana tahu jo token listrik kalau habis akang pulsa. Pe ribut sekali. Tit, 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 tit. Iya. Kong nyanda mo tunggu jo ngana ini sama deng dia, Utu bilang, "Ngana do pe mulu kwa rupa tu token listrik kehabisan pulsa." Dia bilang, "Memang itu ta mo bilang. Belum beli ngana?" Belum beli. Iya, belum beli pulsa. So tambah kurang kage, kwa mo mati ke sana kage-kage. Ya, so itu. Mar, dia bilang, untung tre pemerintah nya belum kase nae ni listrik. Kalau dia so nae, kiapa dia bilang, kiapa so ngana dengar-dengar kong mo kase nae? Kata, oh, kata kote. Masa kong le mo se nae, belum. Belum. Justru tadi kita ada itu da dengar-dengar kata ini le dorang bilang ada subsidi, cuman ada aplikasi, mar dorang musti mendaftar bagaimana. So itu masyarakat kan, tahu-tahu jo kalau mo kase subsidi begitu sudah, beli jo token langsung ada kelebihan dang. Iya. Atau sama deng tu tahun-tahun lalu, apa tu, awal bulan Februari, oh, awal bulan tahun ini di Februari dapat subsidi untuk masyarakat, ada dang. Subsidi. Ada subsidi. Jadi dorang pi beli misalnya Utu beli token 50 yang tadinya mungkin cuman 300 sekian, dia jadi 600. Ah, sama deng 50 isi 100 dang. Itu le. Tahu jo begitu. Iyo. Daripada mo daftar-daftar kita so ba ringus. Daripada mo daftar-daftar le toh. Iyo, no sekarang kan so sistem dong bilang listrik pintar. Ya, kalo musti mungkin stok itu tu listrik dulu-dulu belum terlalu pintar. Nyanda talalu pande. Sekarang so pe listrik Oh, sekarang pintar. Depe listrik sekarang so, oh, S3. SD, SMP, SMA. Iyo. Yo, mar, Dora, sekarang Utu lia-lia kan tu berapa hari lalu Utu ada pi Bendar, ada pi pusat kota dang. Aduh, iyo. Tu oto so dapa tako. Iyo. So mo Natal bagini tu so. Iyo, dia pe Iyo, tu so babelanja-belanja dorang. So babelanja-belanja sebelum mo nae-nae tu bahan di bulan Desember. Iyo. Jadi tu dorang so mulai so, apalagi yang batrima-trima orang pe pesanan. Iyo, iyo. Tantu katu dorang dari sekarang so musti bakira tu. Nah, tu. So kalamaring le, abis dari sini, abis dari Baober kong Utu mo suka tu lantaran ada dorang bilang, oh ada jalang-jalang di sini mo rusak, Utu cuma mo suka mo lia dang, betul ini dorang da bilang. Lewat mana itu? Di mana tu jalan rusak itu? Masih banya, masih ada di daerah Sario sana, masih Oh, belum ada. Bekeng le tu di Sario sana. Masih sementara. Itu padahal depe jalan-jalan utama itu di Sario. Maso ada so mulai, Utu da lia so ada oto-oto Aspal-aspal. Bukang tu oto-oto apa, ter-ter, tu ja bas apa tu, stoomwals ada. Oh, oh. Berarti so mo bekeng-bekeng. Mo kalo, iya toh. Mo cor, bukang mo aspal dang. Mo aspal itu, itu stoomwals mo kase, oh, itu jalan. kase rata, mo kase, iyo. Jadi dong, so kras, mo dong bilang, so kras. Oh, di Dendengan Utu jo, aduh, Utu pigi kamari, ya serta pigi di Bendar Utu bilang, aduh bukan main kang, depe apa dang, so mulai katu dapa rasa, Iyo. Suasana, suasana Natal. Orang so babli lebe dulu. Iyo, toh. Iyo, mar Utu musti bahati-hati rupa kalamaring. Iya. Kita dari jalan mo ka kantin toh. Iya. Kong so dari jao kita dapa lia asap. Aduh, kiapa ini, rupa ini asap dapa tako ini. Ah, banya dang Iya dang. Dapa lia. Sama deng mo tabakar dang bagitu. Turung-turung lampu merah di Ring Road dua. Iya. Toh, maso di Ring Road dua, turung-turung bagini. Ih, dia ja sabla jalur, kita baturung dia banae tu oto. Iya. Oto kanvas, Utu. So manyala so kwa, dia so mo tabakar. Utu, mar de Panas. Depe asap dapa tako sama deng ombong dang bagitu, riki so nyanda dapa lia. Kong tu kendaraan-kendaraan ni lantaran tako jangan mo tabakar. Dorang menghindar. Iyo, jadi dorang katu batunggu no di bajao dang dari itu oto itu dia. Karena, ih, dapa tako le kang. Ini oto kong so di jalang tiba-tiba bagitu kong apa, dia tabakar, baasap kage, aduh, memang Utu dapa tako depe asap itu. Memang dia. Katu, apa, Dora, kalo torang mo beking perjalanan jauh, torang musti lia tu kendaraan. Apalagi tu oto-oto barang-barang bagitu, oto-oto kanvas kan, oto-oto truk. Dia pe beban kan berat. Jadi kong nyanda servis atau nyanda ganti oli atau ada yang korslet. Kadang-kadang di radiator kehabisan air. Itu so no. Musti periksa ka sana. Ih, dapa tako, Utu. Aduh, kiapa ini dia? Jadi dapa tu di Ring Road no, maso Ring Road dua itu. Dia ta itu di situ dang, dorang ta berhenti di situ samua. Memang katu so lebe banya tu. Mar, ngana bilang Ring Road dua, dia tu hari ada Menteri PU da datang beberapa bulan lalu, dia bilang ada mo Ring Road tiga, kata. Mo beking di mana le itu? Wilayah mana, daerah mana tu Ring Road tiga itu? Ring Road tiga itu dia jalan tumbus antara Winangun sampe Malalayang, Dora. Oh, itu. Iyo. Yang itu perbatasan itu, bundaran-bundaran itu. Oh, itu, Utu le bilang iyo, Utu le nintau ngana pe maksud di mana. Itu di Malalayang, so mo ka Kalasey, kong ada depe bundaran dang itu, itu mo nae ka atas tu sabla kiri. Betul sekali. Nah, itu dia, Utu. Kita pernah suatu sore yang indah, Dora ada bajalang ka sana, toh. Mo lia, mo sampe di mana ini, penasaran toh? Penasaran mo sampe di mana ini jalang ini. Mar ternyata kote dorang belum taturus. Belum taturus. Oh, itu dang tu Ring Road tiga. Itu no tu Ring Road tiga, itu katu tu menteri da datang tu hari, toh. Kong dia bilang, ah, memang, so itu katu dorang ja bilang, toh. Deh, jang lupa kasiang ngoni cuma beking-beking, kong depe masyarakat pe tanah, jang lupa tu ngoni mo bayar katu sesuai dengan itu katu, ganti untung, bukan ganti rugi sekarang. Ganti untung. Betul, betul, betul. Iyo. Iyo, deng katu memang itu lahan di situ kita lia dorang ada bekeng bagus, Utu, no. Mar seharusnya ya kalo mo bekeng-bekeng ring road bagitu, kan di sabla-sabla masih bautang-utang, masih apa. Itu musti ada, musti perhatikan jangan sampe le so bekeng jalang, kong depe rumpu-rumpu so nya tarukira. Deng terutama tu kalo mo bekeng ring road bagitu, nyanda usah jo pake parkir mo maso sama deng jalan tol dang Manado-Bitung bagitu. Nyanda toh, nyanda toh. Nyanda mo bekeng bagitu toh. Itu kwa kalo Utu cuma ada dengar dorang, tu menteri itu da babilang deng apa, orang-orang da babilang itu cuma mengurai, mengurai supaya kemacetan. Ada jalan-jalan tembus dang, jalan alternatif laeng. Bagus no bagitu. Jadi kalo lantaran dorang lia tu Manado so talalu macet, Manado mo kase lebar jalang so nyanda mungkin. Lantaran kiri kanan so gedung-gedung, so rumah-rumah. Deng bukan cuma itu, bagitu dapa kase lebar jalang le, jadi tampa parkir le tu jalang itu. Lia jo skarang kasiang. Orang pemerintah kota so beking akang kamari depe apa itu, atas drainase apa kute, trotoar. So pe bagus, so ada tampa-tampa dudu, tampa santai, tampa tunggu oto atau apa. Iyo, tunggu-tunggu orang, baku janji. Dorang so beking akang tampa parkir. Lia jo tu dia di muka salah satu rumah saki. Oh, itu, di pusat kota. Oh, iyo, iyo. Yang apa, yang di Samratulangi situ to? Samratulangi, iyo to. Di ada rumah, aduh, Utu bilang bukan main. So tampa dudu tere, so terus, terus, terus. Iyo. Karena di situ itu bukan tampa parkir. Tampa parkir, itu so lama sekali di situ memang, Utu. Iyo, pemerintah itu sebenarnya so musti kasi akang ke sana Satpol PP. Iyo, jangan kasi ada dorang pe tukang parkir. Lantaran kalo kira kalo mo maso di parkiran rumah saki le, mahal skali tu. Iyo, da 20 ribu kalo yang depe, karna memang apa dorang bilang jaga valet, kang. Ah, iyo. Depe parkiran dua versi di situ. Jadi kalo valet bayar 20 ribu. Iyo, iyo. Jadi memang katu dorang, memang katu Kota Manado ini so semakin banyak depe kendaraan, untuk mengurai, dorang bilang ini mengurai ini ke apa? Bekeng ring road tiga. Ini ring, kalo kita la bapikir-bapikir tadi, Utu, torang bacarita, kalo ring road tiga Utu bilang dari Malalayang sampe di Winangun. Nah, supaya mungkin katu tu orang dari Malalayang atau dari bagian-bagian Minahasa di Tateli sana, kalau mo ka Tomohon atau kalau mo pi Winangun atau mo pi Karombasan, dorang so nyanda mo baputar jao. Dorang so lewat ring road tiga. Biasa kan itu 1 jam deng 1 jam lebih. Belum tu depe macet. Depe macet, baputar. Nah, sekarang itu pemerintah ambil inisiatif. Kalau menurut Utu, ya bagus sekali katu itu. Tapi ya banyak ada juga katu yang bilang sangat menguntungkan, dang. Itu buat orang-orang karyawan, mahasiswa. Iyo. Mar kita rasa, Utu, kalau jalang mo bekeng jalang bagitu dang, ring road bagitu, bukan cuman for orang-orang yang beraktivitas, yang kerja kantoran atau itu, itu masyarakat umum lah itu katu terbantu. Iya. Jadi misalnya kalau, Utu, memang di malam minggu bagitu, apalagi di kawasan Malalayang MBW kote dong ja bilang sekarang, kang. Iya, Malalayang, apa kute ini MBW ini dia? Beach walk. Pe setengah mati le beach walk. Malalayang Beach Walk. Ah, tampa bajalang-bajalang, tampa bajalang-bajalang kata. Pante. Malalayang pante bajalang. Iya, tampa bajalang-bajalang. Iya, di pinggir pante. Di pinggir pante. Jadi mungkin kan di situ lengkali macet. Nah, belum depe jalang pe kacili itu jadi supaya katu orang so nyanda mo tatumpuk di situ. Iya. So nyanda mo apa. Nah, sudah dorang so mo lewat ring road. Itu kalau buat, kalau for kita katu itu ada depe manfaat ada. Iyo. Asal katu pemerintah sama deng Utu bilang tadi, itu mo ganti untung itu pa masyarakat sesuai. Iyo, sama deng katu tu hari tu, torang pe anggota-anggota DPRD provinsi ini. Dorang ada baku apa dengan yang punya tanah dan punya hak lahan. Lahan. Nah, bagaimana dorang pe apa, apakah pemerintah memang so ganti? Memang masih ada juga yang belum, kote. Belum ada yang dapa bayar. Ada berapa bayar. So itu dorang bilang, mungkin sepalang-palang gitu, iyo, kang. Kasih ke sana katu, tu bagus, supaya katu ngoni pe apa ini, pembangunan ini ring road, nyanda ada kendala. Iyo, lancar-lancar. Lancar. Nyanda ada masyarakat mo demo-demo, iyo, nyanda ada masyarakat mo tuntut-tuntut segala rupa lagi to. Kalau sesuai katu, sesuai dengan pembayaran, sesuai dengan apa, aturan, apa SOP atau apa, dorang mo bilang itu kalau pake helm jaga tulis SNI dang. Iya, iya. Ah, sama katu. Kalau samua so dapa jalan katu kaluar yang terbaik, oh, silakan. Pasti akan pembangunan jalan ring road itu akan lancar-lancar, ndak ada permasalahan. Karena kan di Sulawesi Utara ini ada juga tu pembangunan infrastruktur lain yang mungkin sampe skarang lei masih bermasalah. Iyo. Mar so bajalang trus. Jangan katu sampe tu bagitu. Torang pe anggota-anggota dewan juga katu, ya banyak masyarakat katu berterima kasih supaya memang ini dalam jangka, dengar-dengar dang, dorang bacerita ini ring road tiga, dorang mo se klar sampe tahun 2027. Oh, masih ada 2 tahun lei, kang. 2 tahun. Iyo, katu. So itu jadi lebe bae, Utu, lama. Iyo. Lama mar depe kualitas bagus. Iyo. Jangan rek cepat-cepat babekeng. Ya, mar 1 tahun kamari kage so lobang-lobang. Iyo. Masa le ring road kong lobang-lobang. So itu dorang tu hari ngana ada bilang, ngana ada pigi ke sana iko tu ring road tiga itu nya tatrus. Iyo, belum tatrus. Berarti kan kurang mo tatrus tahun 2027. Nah, biar jo. Padahal itu ada buka di situ, so sekitaran di 3 tahun lalu, sto itu dia. Iyo, memang katu, nah, iya, so agak lama, memang butuh proses katu. Iyo. Mo kase, mo se klar katu tu masalah pembayaran-pembayaran katu pa masyarakat. Tahu jo to, pembangunan infrastruktur itu kan tidak secepat membalikkan apa? Sondo. Sondo. Mar yang pasti katu, beking ka sana bagus-bagus, iyo to. Itu dorang bilang, jangan lupa kalau ada mo lewat akang. Sama deng tu hari ada pembangunan jalang tol, pa Utu di Air Madidi sana. Odo, banya skali tu orang-orang jadi OKB. Orang kaya baru. Orang, iyo, betul. Lantaran dorang pe tanah ada mo lewat akang ni jalang tol. Jalang tol. Jadi pemerintah bayar. Mahal skali, Dora, tu. Oh, iyo, da bayar. Oh, do, do, do. Ator ka sana bagus-bagus, so itu supaya katu tu depe pembangunan infrastruktur ini, apa ini, dorang bilang ring road 3 ini, bajalan juga bagus. Sama katu kang, Utu, butuh waktu, butuh proses, butuh dana. Nah, mungkin kiapa sampe 2027, dorang akan anggarkan itu dia, so mo selesaikan. Itu katu memang butuh dana yang luar biasa. Iyo. Bukang cuman butuh dana yang luar biasa. Depe pekerja-pekerja lei memang musti profesional. Mo tasala sadiki ini mo jalang ring road ini. Mo baku tumbus, baku tumbus ini dia. Iyo, ini kan dorang bilang, apa so depe maksud kong mo bangun-bangun ring road? Plus so kase bantuan jo pa torang. Ada tu masyarakat ja bilang bagitu to. Kalo torang dang su babacerita, aduh, napa ini ring road 3 sementara ada beking, ring road 2, ring road 1 sudah. Memang depe anggaran ini memang besar-besar. Ih, besar. Mar kalo depe manfaat sekarang dilihat dari kepadatan kota Manado, depe kendaraan, to, nah itu kalo ini for Dora, itu sangat bermanfaat, membantu, sangat membantu masyarakat dengan adanya pembangunan ring road 3 ini. Iyo, apalagi dorang bilang lebe cepat, dorang sampe dorang pe tempat tujuan, dorang pe tampa kerja, dorang pe tampa skola, lebe cepat dang. Mar usahakan ini ring, apa, ini jalang mo bekeng ini dia katu, Utu, memang butul-butul depe anggaran sama deng Utu bilang to, mo bilang depe anggaran napa Utu beli sepatu, kong Utu beli solop le. Iya, so itu le. Ah. Solop. Usaha depe aspal mungkin bagini, depe campuran bagini, so ta kase ta kurang. Akhirnya serta satu dua taong apa, jalang beroperasi, so aktif, ah, sudah. Ini kan ada dorang da kase di balai jalan balai jalan nasional. Jadi musti katu atur. Mar memang juga tau jo masyarakat tu kadang-kadang dia bilang, "Eh, apa so depe ini ring road pe untung?" Iyo tu, kadang-kadang ada jadi pertanyaan juga pa dorang. Iyo. Padahal juga katu iya, ada juga yang boleh bilang membantu, membantu masyarakat di sekitar situ. Iyo, dan membantu torang juga yang apa, menikmati, menikmati ini ring road kalau so jadi. Sama tu dong jaga lewat, iko jo mo ring road 1 to. Oh iyo, dia mo tumbus mana? Tumbus ring road 2. Iya. Tumbus ring road 2, kong lagi so ta tumbus sampe di Pandu, so sampe di, aduh, me so bagus skali. Tambah le, tambah ini ring road 3, mo ka tumbus Winangun, itu mempercepat. Apalagi kan depe akses to, Utu, macet skali to, mo ka Malalayang, mo pigi di Karombasan, mo belum tu di apa, mo bundaran mo di Pineleng itu dia, odo, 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 dapa tako di situ. Kalau dulu, Utu, mo pi bandara, iyo to, dari belum ada ni ring road 1. Aduh, pe lama skali. Pe lama skali. Mar sekarang sudah. Lengkali pe sampe jo bandara kurang dapa lia tu asap pesawat. So nae depe pesawat. Sekarang katu torang belum dapa rasa depe manfaat apa. Depe untung pa torang, torang belum dapa rasa. Nanti katu ketika itu so ada, so jadi, so beroperasi, nah itu torang baru dapa tau, baru mo dapa rasa depe untung pa torang apa. Iyo, memang sekarang, Utu, lia-lia ini pemerintah sekarang ini depe infrastruktur yang dorang utamakan. Diutamakan. Iyo, lantaran katu itu kelancaran-kelancaran tu kalau semua katu kalau lancar aman. Aman. Iyo tu. Sabantar le kalau supaya mo aman-aman to, lancar-lancar torang pe ba WA mo babaca sabantar. Jadi torang pe topik kote. Dor, torang pe topik hari ini. Torang pe topik ini hari, apa so ini ring road 3 pe untung? Ah, ini jo tu, mungkin salah satu pertanyaan juga buat torang. No ngoni kase kamari komentar. Iyo. Mungkin ada apa, saran, ada solusi atau jalan kaluar. Iyo, bagi ini pembangunan ring road, bagimana buat ngoni? Silakan boleh di SMS WA di nomor 0821 9583 5080. Boleh juga yang ada baba uni di YouTube. Iyo, daripada ngoni ba uni, ngoni kase kamari komentar. Like le, Utu. Eh, like, subscribe dan komen. Tiga itu. Iyo, jangan lupa, eh. Oke, dang. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Mam, doi dang. Oh, dodo anak, ngana kira ngana pe mama ini ada kono tukang ja kaluar-kaluar doi, mancari, mancari kasiang, jang kurang sasadiki ngana minta, minta. Jadi anak muda, jang cuma angka-angka kaki dudu-dudu, eh. Banya sebenarnya yang boleh ngoni mo beking kasiang anak. Ngana cuma mo dudu-dudu minta buka tangan, buka tangan, he, inga. Lebe bae tangan di atas daripada tangan di bawa. Mancari nda perlu jao-jao, banya. Kalo perlu jo deng mama. Torang mo bausaha, mo bajual kacang. Kacang tore ini, anak, supaya tu doi tore-tore mo maso. Pake otak, pake otak, ya. Kesuksesan tidak lahir dari keberuntungan, melainkan dari kerja keras dan ketekunan. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda. Dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News, Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News, membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke. Nah, bale ulang Dora deng Utu. Oke, torang pe topik hari ini, Dor, tentang apa so ni ring road 3 pe untung, iya to? Jadi ini katu ada juga dorang bilang pasti ada depe keuntungan. Untung rugi. Mar kalau mo bilang untung, kalau depe rugi, cuma sekian persen. Depe rugi katu, depe nyanda ada, kalau mo bilang rugi, masyarakat di sana dapa ganti untung. Ganti untung. Iya, bukan ganti rugi, ganti untung, dong ja bilang sekarang. untung. Jadi torang silakan, torang mo kase komentar tentang pembangunan infrastruktur ring road 3 ini. Apa so ini ring road 3 pe untung? Iya. Pa Utu so ada di situ yang So bakomen? Ada. Ada. Ini, selamat pagi dari Jeffrey. Pagi. Selamat pagi, Ba Ober, Tanta Dora deng Om Utu. Tentang apa so ini Ring Road 3 pe untung? Ini katu torang harapkan ini bukan cuma mengurai kepadatan lalu lintas dalam Kota Manado, mar for itu juga boleh buka askes yang lebih, akses, askes kata, akses yang lebih luas bagi torang pe pertumbuhan itu investasi, industri, deng tu pariwisata di kawasan torang pe daerah tercinta Sulawesi Utara. Utara. Dari Om Jeffrey. So lama sekali kita nyak dengar tu askes itu, Utu. Iyo. Asuransi kesehatan. Sekarang so BPJS. So dong. BPJS, iyo. Dulu-dulu itu. So itu untuk Jawa, akses kote, untuk askes. Askes. Kita ada sini lagi nih. Yo. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Dora. Pagi. Om Arnold, Puskopat Paniki, berbicara tentang jalan Ring Road 3, ini yang tasambung sampe Malalayang. Ya. Jalan Ring Road harusnya banyak untung buat masyarakat. Jadi, harus didukung. Mari jo bangun daerah kita yang lebih maju dan jaya. Tuhan memberkati Sulawesi Utara pada khususnya. Yo, terima kasih. Dari Om Dodi, selamat pagi. Pagi. Dari Om Dodi di Malalayang. Selamat pagi, Tante Dora. Selamat pagi, Om Utu. Iya, duet maut kata dalam Ba Ober. Oke, Om Dodi kok cuma bilang, memang katu kalau mau pikir, ini sangat menguntungkan torang, apalagi torang yang biasa di jalang. Iya, apalagi sekarang banyak jalang yang lobang-lobang. Ini tare, walaupun belum kalar, Om Dodi lia, memang masih lama. Cuma sama deng Om Utu bilang tadi, jang lupa, tu masyarakat pe hak harus dibayar. Terima kasih. Makasih. Dari Om Dodi di Malalayang. Ini di luar topik ini. Ini tentang Alo. Apa kata? Tentang Alo. Dia bilang bagini. Selamatnya nak mau baca, ma dia kata, dia bilang, "Selamat pagi, Ba Ober." Pagi, Ba Ober. Mau tanya kata. Apa kata? Kiapa kata tu Alo so nyak pernah ada di acara Tembang Kenangan? Oh, di Tembang Kenangan kata, Lo. Nah. Torang so rindu. Ronda rindu. Dari, apa, torang so rindu Melvana Big. Terima kasih jo, Ba Ober, kang. Dengar itu, Alo. Dari ibu, tanta, atau? Nona. Oh, nona. Di hati lo pulang. Cuma Alo yang tahu itu, dia masih nona-nona. Iya. Alo yang tahu. Jaga kepala, Lo, kage sondo sebentar pulang rumah. Memang katu dorang itu biasa tuh, kalau di radio-radio ada dorang pe fans-fans sendiri. Iya, ada dorang pe fans-fans sendiri. Iya, toh? Rupa Alo ada depe fans di Tembang Kenangan. Selamat pagi. Pagi. Tante Dora deng Om Utu, Om Alo dia bilang, Om Utu. Ini dari Asdo. Mau bilang kwa, ini kalau dorang pemerintah ada buka ini Ring Road 3, itu menurut kita mendorong pertumbuhan sektor pariwisata. Juga torang mendukung itu kawasan-kawasan industri yang ada di Sulawesi Utara. Terima kasih. Makasih. Oke. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Dora. Sorry, di luar topik kata ini. Ya. Kemarin kita dengar di Ba Ober ada beras-beras deng depe expire. Iya, ada. Terus kita lihat beras, kita ada lia no, cuman mau bilang minggu lalu, hari Kamis kita ada beli beras, kata itu SPHP. SPHP. Di salah satu swalayan Kota Manado yang ada di Teling. Nah, kita ndak periksa le, nanti dengar Om Utu ada bilang baru kita perhatikan. Ternyata dorang ada beking bagitu kote depe masa expire. Nah, ndak tahu itu dari pihak kata swalayan atau yang kase maso di swalayan yang ada beking bagitu. Ini cuman masukan no. Kalau depe masa expire kong ada jaga lem bagitu, pihak swalayan harus periksa kata dulu. Terima kasih. Oh, dong ada tutup. Dari Fikal di Teling. Dong, iyo. Tutup dang depe masa expire. Dong ada tutup. Iyo, katu musti, katu musti buka itu, musti tahu Iyo. Supaya sebagai pembeli, mar kan dia memang mau apa? Mar memang itu sama no, kita banyak yang ada bacerita, biasa tuh kalau mama-mama suka bacerita-bacerita di dego-dego bagitu, takumpul-kumpul. Dorang so bilang gini, "Eh, kiapa kong ini baras ini dia?" Serta pe buka kamari, so buka jo, depe 1 minggu kamari, kage kata so bakuning, so ba hitam. Iyo. Lia no depe batas expire, ada lia di situ. Kita le bagitu tu hari. Tu da babli, ta bilang kiapa kang pe jadi hitam sekali bagi, jadi ba hitam. Iyo, salah-salah mau tanya, langsung tanya di Bulog jo kalau begitu kang. Iyo kang, kalau nyanda kadang-kadang Bulog kan jo kamari kasih sosialisasi kang. Sosialisasi kiapa sampai masyarakat begitu. Sampai kiapa begitu. Selamat pagi. Pagi. Dari Alan, selamat pagi Baober. Mau bilang kwa, ini jalur MOR. Iya, ini kwa MOR ini kan tentang ring road. Itu kasiang berfungsi sebelah jalan lingkar. Itu boleh mau bilang membagi torang pe arus lalu lintas dari dan menuju ke Kota Manado. Kong itu juga mengurangi kemacetan yang selama ini terjadi di pusat kota. Terima kasih. Makasih. Dari Aurina, selamat pagi Baober. Selamat pagi kata Om Utu, Tante Dora. Iya. Kita baru dengar so ada kata tu ring road satu, dua, tiga. Kita cuma tahu kata ring road cuman satu. Nanti kalau kita so di Manado, kita mau cari tu ring road tiga no. Begitu jo kang. Ada. Iya. Kalau ring road dua itu yang dari Air Madidi, iya, Air Madidi terus tumbus sampai di daerah Mapanget. Itu ring road dua. Tu baputar itu. Tu baputar itu. Kong dia mau terus-terus tumbus di Pandu. Ah, betul. Itu ring road dua. Satu, dari satu yang masuk di sini mau lewat Pal Ampa kang Utu. Iyo, yang kalau dari mau turun-turun Winangun itu dia Pineleng, ah, itu masuk ring road satu. Ring road satu, yang pertama kali da bekeng. Pertama sekali da bekeng. Itu dari Pineleng mau turun ke bawah ring road satu, dia terus tumbus di Mapanget itu masuk ring road dua, terus tumbus Pandu. Iya. Ring road, nah, ini dorang mau bekeng ring road tiga di Malalayang, tumbus Pineleng, kang Utu. Betul. Itu kwa Dora tahu semua lantaran dia mantan wartawan PU. Dia pe nama pambapontar. Banyak bajalan. Dan ini dari Om Arnold. Selamat pagi, Baober. Pagi. Ini dari Om Arnold. Kebetulan kita kerja di BPJN, alias Balai Pelaksanaan Jalan Nasional. Nasional. Oh, ya. Ada mau bilang kwa pa masyarakat, Om Utu deng Tante Dora, ini MOR tiga ini dibagi kata dalam tiga tahapan pembangunan. Oh. Jadi tahap pertama sepanjang 1,62 kilometer. Ini kelar ya, kelar de pe pembangunan tahun 2021. Tahap kedua sepanjang satu kilo setengah, selesai tahun 2022. Tahap ketiga sepanjang 1,90 kilometer, selesai tahun 2023. Tiga. Nanti pekerjaan dimulai sejak kontrak kata Agustus 2005 deng target selesai tahun 2027. 27. Terima kasih nih Baober, so kasih sama deng penyuluhan kepada masyarakat. Oke, pantas ngana da pigi belum tatarus. Iyo, dari tanggal ada tiga tahap katu. 27. Dari 2021. Terima kasih juga Om Arnold nih dari BPJN. Berarti dari 2021 itu tu so bulan ampa, berarti betul tu dari 3 tahun lalu. Betul, no? Jadi samua katu proses, ada de pe proses. Iya, bertahap, sama deng sosialisasi katu kwa ini tu. Jadi dorang ja tanya, "Apa so ini ring road pe untung?" Iyo toh? Tentu ada juga de pe untung, de pe kerugian kepada masyarakat yang belum ganti untung. Untung, iya. So mo baca ulang dang. Selamat pagi Om Utu, Tante Dora. Kalo Ungke setuju kalo mo bekeng kata ini ring road tiga, de pe untung, Sulut kan kota pengucapan syukur, supaya kalo torang mo pi pengucapan, so nda mo kena macet. Bagitu jo kang, dari Ungke Pinokalan. Oke. Banya jalan alternatif. Ada le pa Utu? Ada. Selamat pagi dari Ondong. Oi, Ondong di mana ini? Di ini, Siau, kalo nda salah. Oh, Siau. Pendengar setia dari Ondong, Om Alfons. Diharapkan kehadiran kata ini jalur ring road tiga ini menjadi tempat yang strategis, tentu untuk memperkuat kasiang torang pe pertumbuhan ekonomi, teristimewa masyarakat yang ada di kawasan Manado dan sekitarnya, termasuk torang juga yang ada di Ondong. Terima kasih. Oke. Tunggu, Ondong ini tu di Sitaro sana atau Ondong di sekitaran sini? Kotamobagu. Oh, ada di sini le? Kita, kalau kita bilang tadi di Siau, ada no katu di Siau itu ada pe nama Ondong, desa, iyo, Ondong ada. Bukang maeng kita pe bambapontar kang. Sampe di Siau sana, di Ondong. Sampe Ondong sana kita tahu. Ya. Ya, selamat pagi dari Om Nyong. Pagi Utu, Om Alo, deng Tanta Dora. Pagi. Kita so pernah lewat dulu, di waktu masih bale-bale Pineleng Kalasey, iko di ring road tiga lewat Sea. Memang katu lebe capat katu. Cuma, memang butul Dora bilang, blum tatrus no de pe jalang. Semoga katu cepat selesai no tu proyek, deng nda talalu banya dikorupsi. Itu dang de pe doi, eh, baku sedu katu ne. Bagitu jo ne. Iyo katu, kalo katu torang lei baku rekeng deng doi, iyo to. Kong torang ambe-ambe de pe doi kacili, nah, lama-lama semua jadi ambe de pe doi basar. Basar. Kong nyanda mo kelar-kelar le kombaling, iyo. Dia kelar 2027 jadi 2030. Nyanda kang. Dari Om Lexi da tau Singkil. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Dora. Pagi. Kalo mo dengar itu ring road tiga, tantu katu senang. Pertama, mengurangi itu kemacetan di dalam kota. Ya. Kadua, so mo lancar itu perekonomian. Terutama para petani mo jual dorang pe hasil pertanian kata so lancar. Ya. Katiga, jangan lupa itu infrastruktur atau jalan dalam kota masih banyak babalobang deng rusak. Jadi pemerintah jangan cuma kata ta fokus di jalan ring road, tapi perhatikan akang dulu. Di jalan dalam kota masih banyak yang rusak. Itu jo ne. Yo. Terima kasih jo pa pemerintah ada perhatian. Dan dia pe manfaat atau untung tantu for torang samua. Tuhan memberkati. Terima kasih dari Pa Lexi di Singkil. Amin. Ya, dari Om Frans, selamat pagi, Baober. Dari Frans di Air Madidi. Tanta Dora deng Om Utu, selamat pagi. Pagi. Memang bicara tentang infrastruktur, heran le kote kang. Ini jalan kote ada terbagi dengan beberapa jalan. Infrastruktur ada jalan daerah, ada jalan pusat, ada juga jalan kote kecamatan. No, mo bilang kua, so mo kate beking jalang baru bape bagus, ini torang kasiang di Minahasa Utara, jalang pe banya skali tu lobang-lobang. Oh, iyo, ya. Beking akang dang ke sana. Padahal kasiang itu pemerintah-pemerintah Minahasa Utara, pejabat-pejabat ja lewat-lewat di sana. Mar dorang sto so biasa, kang. Mar torang kasiang so banya skali tu ada rusak de pe onderdil. Terima kasih. Oke. Dari Om Frans di Airmadidi. Dari Om Frans, Utu, kita mau baca ya yang Pak Jokowi punya, Utu, itu artikan bagimana ya? Pagi, Baober. Pagi. Tomohon mendung. Yo, sama deng Manado. Iyo, ring road pe untung, cincin bajalan atau jalan cincin bayangin. Itu jo kang. Oh. Coba Utu. Ring road itu kan kalau bahasa Inggris kan ring. Ring artinya cincin. Cincin. Road itu berjalan atau berputar. Jadi cincin. Jalang baputar. Berarti boleh daripada jalang yang memang sama deng dong bilang dang, apa itu, jalang lingkar. Jalan lingkar. Iyo, itu kok ring road, itu jalan lingkar. Jalang baputar. Bagitu sto. Ada le, Pak, Utu, banyak sekali ada begitu. Dari Frankfurt. Pagi bae. Semoga Pemda transparan dan jujur. Ingat, IKN sampai sekarang 7000 tanah rakyat belum dibayar. Rakyat korban karena proyek bancakan, apa ini? Bancakan, rakyat juga kita harus juga kase untung. Terima kasih dari Frankfurt. Oke. Jadi jangan sampai katu jadi, apa dong bilang, so klar, kong masih ada yang belum dibayar. Dibayar. Ini Utu, ada yang mau bertanya kata. Apa kata? Ini di luar topik. Tante Dora, Om Utu, maaf nih kalau di luar, cuma kata mau bilang, untuk Dinas Pariwisata Sulawesi Utara, Bapak Gubernur yang terhormat ada bekeng kegiatan Festival Bunaken. Tu Festival Bunaken, torang dua ada. Festival Bunaken. Kong ada bekeng lomba-lomba, terlebih lomba hias perahu. Iya. Kita salah satu peserta yang ikut lomba, kong dapat juara. Cuman mau tanya, depe juara ini kapan mau kase? Karena depe kegiatan so lewat 2 minggu, kong belum dapa. Oh. So coba tanya orang bersangkutan yang ada di Bunaken, dorang bilang, "Tunggu Pak Gubernur mo tanda tangan SK." Jadi tolong Pak, mohon perhatian karena ada bahias, ada kaluar ongkos, kasiang. Iya, betul. Kong nyanda tidor le kata satu malam. Terima kasih jo kata dari orang Bunaken. Oh, orang Bunaken. Iyo, ada biking festival Bunaken tu hari. Itu tu Festival Bunaken yang Utu, torang dua da bilang. Ternyata ada depe acara dang, apa, lomba perahu hias. Lomba hias perahu. Biasanya kan katu ada dibilang, oh ya, mau apa, depe peserta akan mendapat hadiah pertama, kedua, ketiga. Iyo, ketiga. Tantu katu dia yang dapa sampe sekarang, depe hadiah belum dapa. Dia tanya-tanya, dia so tanya pa Dinas Pariwisata, mar akan menunggu kata dari keputusan dari gubernur. Kalau gubernur, iyo, tanda tangan kata dulu tu SK. Jadi musti ada katu depe, apalagi kalau mau keluar doi atau apa, iyo, so nyanda boleh sambarang kok sekarang. Sambarang. Dulu juga ada pernah jadi bagitu, pa Utu pe tamang, juara satu. Ya, dulu kan secara simbolis dia dapat tu styrofoam, dia tulis juara satu. 5 juta. Iyo, ada tulis Rp 5 juta umpamanya. Iyo to. Juara dua, kong kebetulan Utu pe tamang itu juara satu. Aduh, cuma styrofoam dia da dapa. Iya, kong tu styrofoam itu dia paku di pohong mangga. Kita tau masih sampai sekarang. Sampai sekarang masih ada di pohong mangga. So lama sekali kok depe kejadian. Mudah-mudahan nyanda terjadi. Iyo. Bapak yang ada iko perahu hias ini kan. Semoganya bukan styrofoam langsung. Iyo. Iyo, tu so lama sekali deh itu. Tu kita pernah dengar Utu bilang itu. Kasiang dorang. Waktu itu dang, itu kan dia katu juara satu pidato. Ya, sebenarnya menambah semangat, mar akhirnya, iyo, mengurangi semangat. Mengurangi semangat. Dari Oma Hetwi. Yuk. Misia Mitra. Syalom, Baober. Ya. Ini Ring Road 3 ini kata sangat membantu. Karena torang kalau mau ke Malalayang, takurang depe waktu. Bagitu jo kang. Ya. Deng depe keuntungan le masih banya. Ini ada dari Herdelin Bawotong. Pagi, Baober, Om Utu deng Tante Dora, ada Om Alo le tadi. Bicara tentang topik, itu menurut kita sangat menguntungkan, apalagi for semua masyarakat yang ada di sekitar. Mari jo torang jaga dan pelihara itu dengan baik. Terima kasih. Terima kasih. Dari Herdelin Bawotong. Selamat pagi, Om Utu dan Tante Dora. Ini di luar topik, minta maaf. Bilang kwa pa Ibu Lurah yang ada di Kelurahan Pinaras, bilang akang pa masyarakat yang membangun, tolong bersihkan jalan yang sudah penuh dengan kerikil-kerikil deng paser yang berhamburan di tanah. Sedangkan torang menghamburkan rumput di jalan, dorang protes. Ah, ini so nyanda baku enak, baku birman, kang. Pinaras. Mana ya? Pinaras, iyo, Lurah Pinaras. Iya, ini dari Kristianto Siswoyo. Selamat pagi, Om Utu dan Tante Dora. Aduh, kita sekarang sementara bauni di YouTube. Mohon maaf ne, belum bakomen, kata dari Mas Anto. Like jo. Oke. Like jo. Kalau belum dapat bakomen, like, Like, subscribe. Subscribe. Iya. Dari Frans di Ring Road GPI, tabea Om Utu, Tante Dora. Yuk. Untuk mo tatamba Ring Road itu bagus karena pertama memperluas kota. Kong so pe banya ini kendaraan-kendaraan yang ada. Tambah luas kata ini Kota Manado. Salam hormat jo. Terima Dari Pak kasih. Frans. Dari Daud. Selamat pagi, Baober. Tante Dora deng Utu, bicara tentang keuntungan, menurut kita banyak depe keuntungan. Selain mengurai kepadatan, kemacetan yang terjadi di Kota Manado, itu juga mempercepat torang pe infrastruktur, apalagi yang ada kesian untuk UMKM. Yang akan menjual depe barang dagangan ke Manado. Apalagi dari Tondano atau dari Tomohon. Terima kasih dari Daud. kase. Oh, ini dari Nova Nender Watulambot. Semoga kata, mengenai topik Ring Road 3 apa depe untung, semoga semua bisa teratasi, bisa menguntungkan, juga membangun kesejahteraan masyarakat. Ya. Nah, pe banya ini Utu dari semua, habis waktu torang. Baca jo, Nana, ini. Nah, dari Julia Tangka Marawas Tondano. Selamat pagi, terima kasih banyak pemerintah kalau mempercepat itu Ring Road 3. Untung sekali karena transportasi itu penting sekali depe real. Kalau Ring Road 3 klar, mo atasi itu kemacetan oto-oto truk, kontainer, dan yang butuh akses langsung ke selatan Kotamobagu, Gorontalo, sampe Sulawesi Selatan. Begitu sebaliknya boleh lewat di situ, so ndak mo beking macet dalam kota. Kita lei kalau pulang Win-Win, doh untung sekali karena so ndak mo maso kota. Kita kalau mo pulang Tondano so sama depe waktu dengan pulang Win-Win. Malalayang dari kantor ka Perkamil. Satu lagi usul buat pemerintah itu di Citraland Pineleng Winangun, beking akang interchange sama dengan di Maumbi Bandara karena di situ titik macet tingkat dewa kata. Itu jo kang, makase so baca. Terima kasih. Oke, yuk, lanjut. Dari Pak Buts di Matungkas, soal Ring Road 3, depe keuntungan banyak sekali. Paling pertama meningkatkan pertumbuhan ekonomi, investasi, dan meningkatkan pariwisata. Mendatangkan ekonomi banyak yang tidak kalah penting sangat mengurangi kemacetan. Contoh dari arah Kalasey ka Bitung, Bandara ke Tomohon, so nyanda mo melewati pusat kota yang sangat macet itu. Iya. Begitu jo kang. Baca jo dulu pa Utu. Ini, selamat pagi dari Ani. Pagi. Selamat pagi, Baober. Memang itu sangat menguntungkan kalau ada Ring Road 3. Itu bagi orang-orang yang torang mau cari cepat berjalan. Terima kasih jo dari Ani. Selamat pagi Tanta Dora, Om Utu, Julita Rompas, Kiniar Tondano. Yo. Nah, depe keuntungan mengurangi dan mengurai kemacetan lalu lintas yang terjadi di pusat kota Manado. Jalan ini menjadi jalur alternatif bagi kendaraan yang ingin menuju tempat lain tanpa harus melewati pusat kota. Ya. Secara keseluruhan, proyek ini merupakan infrastruktur strategis nasional yang diharapkan menjadi motor penggerak pertumbuhan ekonomi di kawasan timur Indonesia. Terima kasih. Terima kasih juga. Nah, satu le pa kita Utu ada. Oke. Nah, dari so kurang 1 menit tu. So pasti kata Ring Road 3 akan mengurangi kemacetan. Mar mo kase inga le, kemarin ada dua orang tenggelam di pante kawasan Megamas. Iya, betul. Kong ada le penampakan buaya besar di pante sepanjang kawasan. Oh. Iyo Utu, meresahkan. Usul kwa musti ada penjaga pantai di kawasan. Makase ne dari fan pendengar setia di Buha. Iyo Utu, lagi viral, dorang ada lia itu buaya dari Taman God Bless yang di Sario. Betul. Nah, dorang ada lia kata di situ. Jadi so musti hati-hati masyarakat yang biasa mandi pante di situ di kawasan. Iya. Nah, sekarang so musti berhati-hati. Dulu torang tahu di Palu ada pante depe buaya, mar sekarang so ada le di Manado, so ada. Oh. Jadi ada tanda awas untuk masyarakat jangan dulu mandi pante di seputaran, Seputaran kawasan. Di God Bless sana sampai di kawasan, kang. Iya. Nah, jadi musti berhati-hati. Jang sampe tu buaya itu dari buaya darat dia turun ke laut. Ka laut, itu yang depe tako le Utu. Oke. Sampai di sini jo, kang. Iyo, terima kasih. Terima kasih semua yang so bakomen, ba like, subscribe di YouTube. YouTube. Kang, Dora deng Utu minta maaf kalau ada salah kata. Amin. Jangan simpang di hati. Di hati, oke. Nah, begitu jo, kita deng Utu somo pigi. Yo. Ya. Selamat pagi semua. Dah. Dadah.